Salù a tcheut, vo prèdzo comèn en janre se prèdze en poubleucco. En janre, le situachon formèle que on a son sale de na réunión. É se no sen crià a jérì la réunión, lo noutro premì deuèr l'è silé de baillì lo bien arrevoù i partecipàn. En janre, on plèye de formule pe saluisse, que son le suivante: Madame é monsieur, bondzor ou bonsoir, dacor se fisse matin ou nit, naturellemàn. En'atra formula: Dze si conten ou contenta que vo sèi d'inque voueu. Ou encò: Dze si conten, contenta de vo vère paré nombreu. Ou encò, de façon en pocca pi dizèinae, se pou dîre semplemàn: Bondzor ou bonsoir a tcheut, vo remercio d'itre vegnà. En atro rôle de l'animateur l'è silé d'assurisse que le partecipàn fissan tcheut presèn. Euna di premie bague de demandì l'è: Vo le sèi-tì tcheut? Ou peua: Le sen-tì tcheut? Ou encò: Dèi-tì arrevì encò caqueun? Un cou que n'en vu que le son tcheut, lo noutro deuèr l'è silé d'avèi l'atenchon di partecipàn. É l'atenchon on l'a avouì lo silence. L'animateur en janre di: Madame é monsieur, tchica d'atenchon, souplì. Ou: Vo demando vouta atenchon, souplì. Ou encò: Aia que sen belle tcheut inque arrevoù, no poujèn comenchì.